Inaaj itok bwe jen barāinwōt roñjake jidik bwebwenato ilo rainin kōn juon ledik deo eo ekanooj in buñbuñ ioon Ṃajeḷ in. Etan ledik in Neñañadu. Innām ejeraktok raṇe likao, bwijin likao eo ekajuon wa. Jeraktok, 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 o, bar bwebwetak iien eo, ḷak lale, ejāde Neñañadu im ledik ro jatin. Bwijin likao ro rej itok im kajjitōk ippān. Eta jinōṃ jemaṃ ḷe Neñañadu? Eba eñin ba eñin, arrak in ba eñin. Tūtūr im ba kwōj uwe. Erro tūtūr im tūtūr im tūtūr im ḷọk. Ij tōlḷọk ippān, jined im jemād eo, ewōr juon wa. Bwijin likao dikdik, ṃōṃan in likao. Ak rej ba āinwōt eḷaññe uwe. Im bōd eo ej ba, kwōj ekkar ñan ejjab ledik in etal bwe ledik eo ej ba jik. Ej jokwe ṇe in ej etal. Ḷọk ren aer rọọl tok ke, jet ri bwebwe. Jet ri ṃwijake bōtōktōk. Jet ri ṃitne, ri polio. Joñan aer bajjek in ḷar okun ledik ro, ledik eo. Ak jined im jemād ejjab kōṇaan. Ri-jet etal im kabuñbuñ ej ba ṃōṃan ej jelṃaad ke, eo ej kōmij lo ke jet ra ri ṃwijake ḷọk bōtōktōk ri mit. Ak jet ra ri polio, ak jet ra ri kūrro, jet ra ri pilo, jet ra ri pād. Elukkuun nana men eo rej bar ḷōṃaro in bwijin kar jorrāān wōt, ej ba, ekwe bar jerak ṇe in ej. Eruj bar jerak ṇe etal. Jete wa, ri-jet, naaj bōlen juon wa ewōr 10 jiṃa in ḷaddik, ri-jet, jabdewōt 20 iiō im wōnḷọk. Kōttōpar eo, etal, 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 rej itakḷọk. Rej itakḷọk. Epojak aer ṇe kaṇ im kōṃṃan kakan bwe ren wōlen ajri ñan ledik ro. Ḷak bar lale jar ledik ro. Ḷọk ren an jar wōt ke ḷijeṇe eṃwijak ḷọk bōtōktōk. Ak ḷijeṇe euriak e, ke rej kabōk bwijin doon ioon wa in. Taan ba kōmij iuwe im jab tōk āinwōt eo, jab tōk āinwōt men. Kōmij maroñ in kar kōṃṃan ro. Ekwe bwe ñe rej euriak e, ekwe kiin ej jelṃae, ak joḷọk bwe rej kabōk bwijin doon. Wōn en iḷak im etal ṃōḷọk āne. Baba, eta jinōṃ jemaṃ ḷe Neñañadu? Eñin ba eṇ. Arrak in ba eṇ. Tūtūr. Tūtūr im ba kwōj uwe. Eṃṃan ke aṃ bōjḷā, eṃṃan ke aṃ Neñañadu, lale ṃōk jari. O, in ej eṃṃan ṃōk ej. Oran eo ebwebwe wōt eo, ekūrro wōt eo, epilo wōt eo. Elukkuun jar ro, jar ro. Ak in kwōn jab eaorōk kōm men. Eṃōj ri men ba, eo, kōmro jet ej ba eṇ. Aḷap ran. Erro etal im kōnnaan. Kōmro jet ej kōmro kōtōk wa in. Ekwe kakan. Bwe wa in eruj ejjet. Ak kōmro ej baj būroṃōj ke likao ran eo wa in. Bōrōk. Ak erro rej kabōk bwijin doon ioon wa in. Ri bwebwe jet. Jet rej ke ḷọk lowir. Jet ri ṃwijake bōtōktōk. Im bar kōrā rej adik ñe ej bōk rej kijenmej im tōbaltōm, ba tok eañ kōmro ke